اسلام آباد ہائی کورٹ ءُ احتساب آمیدگس ءَ عمران خان ءِ 190 ملین پاؤنڈ ءَ ہوار ہشت کیساں ضمانت منظور کتگ۔ ہائی کورٹ ءَ 190 ملین پاؤنڈ کیس ءَ عمران خان ءِ داروکی ضمانت ءِ سرا کیس گوشدارگ بوتگ۔ عمران خان ءِ وکیل خواجہ حارث ءَ معاملہ ءِ احتساب آمیدگس ءَ دیم دئیگ ءِ دزبندی کتگ ءُ گوشتگ، آمیدگس عمران خان ءَ 8 جون ءَ داں حفاظتی ضمانت بہ دنت۔ مزن وزیر ءِ ہاسیں کمکار عرفان قادر ءَ گوشتگ کہ القادر ٹرسٹ ءَ عمران خان ءُ آئی لوگی ءُ زلفی بخاری ءِ نام انت۔ اے کیس درستانی دیم ءَ انت۔ ایشی تہا ہچ وڑیں راکٹ سائنس نیست۔ اگاں کسے ءَ ہچ نہ کتگ، ما آئی ءَ اے کیس ءَ ہوار کنگ نہ لوٹیں۔ 190 ملین پاؤنڈ کیس باز مشہور انت۔ نیشنل کرائم ایجنسی ءَ انگلینڈ ءَ لہتیں اکاؤنٹ فریز کتگ۔ رسانکدراں گوں تران کنان ءَ عرفان قادر ءَ گوشتگ، 190 ملین پاؤنڈ مرچیگیں حساب ءَ 170 ارب کلدار جوڑ بنت۔ پاکستان تحریک انصاف ءِ پیسریگیں راہشون فواد چوہدری ءَ گوشتگ، ما فیصلہ کنیں کہ اپوزیشن ءَ نندیں، اے سرکار ءَ انچو یلہ نہ کنیں۔ 25 کروڑ مہلوک ءَ زرداری، نواز شریف ءُ مولانا فضل الرحمان ءِ آسرا یلہ کت نہ کنیں۔ پی ٹی آئی یلہ کنگ ءَ پد اولی پریس کانفرنس ءَ آہاں گوشتگ کہ پی ڈی ایم ءِ سرکار اے ہستیں معاشی جاور ءُ حالانی ذمہ وار انت۔ مسلم لیگ نون ءِ راہشون طلال چوہدری ءَ گوشتگ، عمران خان ءِ گوشگ ءِ سرا 9 مئی ءِ ویل پیش اتکگ انت۔ عمران خان ءَ ورکرانی ذہن سازی کتگ۔ اگاں جوڈیشنل کمپلیکس ءِ سرا ارش کنوکاں سزا برستیں، 9 مئی ءِ ویل نہ بوتگ ات۔ پی ٹی آئی ءَ وتی سیاست ءَ زالبول کارمرز کتگ انت۔ تیوگیں بلوچستان ءَ ہزارانی حساب ءَ چک ءُ زالبول وردنی کمی ءِ دیمپان انت۔ گوستگیں سال ءَ طوفانی ہور ءُ ہارانی سبب ءَ مہلوک دو وہدے نان ءِ محتاج انت۔ نوک ودی بہوکیں چکانی وزن کم نہ انت۔ وردنی کمی ءِ سبب ءَ جنین آدم ہون کمی ءِ آماچ انت۔ قومی اسمبلی ءِ باسک محمد اسلم بھوتانی ءَ گوشتگ، گوادر انٹرنیشنل ایئرپورٹ ءَ دری مردمانی بھرتی ءِ بابت ءَ تفصیل دئیگ بہ بنت۔ گوادر ءِ مہلوک زہرشانی کنگ ءَ انت کہ سی پیک ءُ میگا منصوبہ مئے واستہ انت۔ گوادر ءِ مہلوک ءِ دلگرانی ءُ زہرشانی دور کنگ بہ بنت۔ گورنمنٹ گرلز ہائی اسکول شاہی تمپ ءِ پرائمری سیکشن تباہی ءِ سیمسرا سر انت۔ ہائی اسکول ءِ پرائمری سیکشن ءِ ماڑی، چار کلاس روم پرشت ءُ پروش انت۔ اے سرکاری اسکول کساس 600 نودربر وانگ ءَ انت۔ کساس 40 سال بیت اسکول ءِ نوک کاری کنگ نہ بوتگ۔ بسیمہ ءِ یونین کونسل ساجد بنکی آسراتیاں زبہر انت۔ سال 2020 ءَ پرائمری اسکول ساجد سراب ءِ واستہ دو کمرہ منظور کنگ بوتگ۔ آہانی سرا کار ہم بندات بوتگ، بلے 4 سال گوزگ ءَ پد ناسرجم انت۔ ٹھیکیدار، کرپشن، رشوت مافیا ءُ محکمہ ءِ وانگ ءُ زانگ ءِ بے پرواہی ءِ سبب ءَ ساجد چک وانگ ءُ زانگ ءِ آسراتیاں زبہر انت۔ نصیر آباد ءَ مہلوک ءِ بنکی جیڑھانی گیش ءُ گیوار کنگ ءِ واستہ جے یو آئی پاکستان ءِ نیمگ ءَ زہرشانی کیمپے جنگ بوتگ۔ زہرشانی کیمپ ءَ سیاسی ءُ چاگردی راہشوناں بہر زرتگ۔ زہرشانی کنوکاں گوشتگ، نصیر آباد جیڑھانی آماچ انت۔ جیڑھانی گیش ءُ گیوار کنگ ءِ واستہ ہچ وڑیں دلگوش دئیگ بوگ ءَ نہ انت۔ شہداد کوٹ ءَ گرانیادی ءِ سبب ءَ ہمک مردم پریشان ءُ تکانسر انت۔ گرانیادی ءَ مہلوک جنجالاں گوں دچار کتگ۔ مہلوک ءِ گوشگ انت کہ سرکار ءِ ردیں پالیسیانی سبب ءَ ما گرانیادی ءِ جنتر ءَ دروشگ بوگ ءَ انت۔ وردنی چیزانی نیاد ہمینچو گران بوتگ کہ ما دو وہدے نان ءِ محتاج ایں۔ کوئٹہ ءَ ہوار بلوچستان ءِ جتائیں دمگاں ترنگل ریچگ ءِ سبب ءَ مزنیں کساسے ءَ تاوان بوتگ۔ قلات، خضدار، کوئٹہ، کولواہ ءُ دگہ بازیں دمگاں مزنیں کساسے ءَ ہور ءُ ترنگل بوتگ۔ کشاراں ہوار مہلوک ءِ گاڑی ءُ جاگہاں ہم تاوان رستگ۔ نصیر آباد ءِ دمگ صدر پولیس تھانہ ڈیرہ مراد جمالی ءِ سیمسراں دلوتانی منڈی ءَ تیرگواری ءِ سبب ءَ یک مردمے بیران بوتگ۔ ویل ءَ پد ملزم جستگ انت۔ سپریم کورٹ ءَ آڈیو لیک کمیشن ءِ ہلاپ ءَ آئینی درخواستانی سرا کیس ءِ گوشدارگ داں دیمی ہپتگ معطل داشتگ۔ چیف جسٹس ءِ سروکی ءَ، عمر عطا بندیال ءِ سروکی ءَ آڈیو لیک انکوائری کمیشن ءِ ہلاپ ءَ عمران خان ءَ ہوار درخواستانی سرا کیس گوشدارگ بوتگ۔ کیس گوشدارگ ءِ نیام ءَ مئے گورا ہستیں کیساں لہتے درخواست اتکگ۔ ہزانگی وزیر مملکت عائشہ غوث پاشا ءَ گوشتگ، پاکستان ءِ تہی معاملہاں دزمانجنی کنگ آئی ایم ایف ءِ مینڈیٹ نہ انت، آئی ایم ایف ءَ گوں ڈیل نہ بوتگ، ہزانگی وزارت ءَ چم بند نہ کتگ انت ءُ نہ نشتگ۔ مئے ترجیح آئی ایم ایف پروگرام انت۔ پاکستان قانون ءِ ردا دیما روگا انت۔ پاکستان تحریک انصاف ءِ چیئرمین عمران خان ءَ گوشتگ، ملک ءَ نیم مارشل لا انت، اگاں فوجی آمدگساں لس مردم ءِ ہلاف ءَ مقدمہ کنگ بیت تو بزاں جمہوریت ہلاس انت۔ پی ٹی آئی الیکٹیبل ضرورت نہ انت، مئے درستاں مستریں ووٹ بینک انت۔ ووٹ بینک انچو مزن بیت، مردمانی روگ ءُ آیگ ءَ فرق نہ کپیت۔ پی ڈی ایم ووٹ بینک کم بوتگ۔ مسلم لیگ نون ءِ راہشون ءُ پیسریگیں مزن وزیر شاہد خاقان عباسی ءَ گوشتگ، مائنس ون کس مہ بیت۔ ووٹر فیصلہ کن انت کہ پی ٹی آئی ءِ راستی چی انت۔ منی سرا 3 سال ءَ کراچی ءَ نیب ءِ کیس چلتگ۔ منی بے سر ءُ پادیں کیسے بوتگ۔ گوستگیں روچ ءَ کیس نیب ءَ واتر دیم دئیگ بوتگ۔ عمران خان ءَ گوشتگ کہ اے درست باجوہ کنائینتگ انت۔ پٹرولیم ءِ وزیر مملکت مصدق ملک ءَ گوشتگ، روسی تیل ءِ آہگ ءَ پد پٹرولیم مصنوعات ءِ نیاداں کمی نہ بیت۔ اگاں روسی تیل گیش کئیت، روسی تیل 2 ہفتگانی نیام ءَ پاکستان ءَ سر بنت۔ دنیا ءَ مارا سستا تیل رسیت، ما بہا گرگ ءَ تیار ایں۔ جہد کنگ ءَ انت، بندش ءَ چہ برکیں۔ مزن وزیر شہباز شریف ءَ گوشتگ، دیمی مالی سال ءِ بجٹ ءَ مہلوک ءَ ریلیف ءُ معاشی دیمروی اولی ترجیح انت۔ صنعتی پڑ ءِ پیداوار ءُ برآمدات ءَ گیش کنگ ءِ واستہ گامگیج بجٹ ءِ بہر انت۔ من وت اے گپ ءَ یقینی جوڑ کناں کہ صنعتی پڑ ءِ تجویز بجٹ ءِ بہر جوڑ کنگ بہ بنت۔ تہی کارانی بنجاہی وزیر رانا ثناء اللہ ءَ گوشتگ، نواز شریف ءَ گوں زوراکی بوتگ، ریلیف آئی ءِ حق انت۔ وہدے گچین کاری بنت، نواز شریف ملک ءَ واتر کئیت ءُ پارٹی ءِ سروکی ءَ کنت۔ عمران خان ءِ دزگیر کنگ انویسٹیگیشن ٹیم ءُ انویسٹیگیشن ایجنسیانی کار انت۔ عمران خان ءِ دزگیر کنگ اژدری انت۔ پی ٹی آئی ءِ چیئرمین عمران خان ءَ گوشتگ، پی ٹی آئی ءَ در اتکگیں مردمانی واستہ کنگ پارٹی جوڑ کنگ بوگ ءَ انت۔ ہما مردم پی ٹی آئی ءَ یلہ دئیگ ءَ آں، ہمے پارٹی، کنگ پارٹی ءَ ہوار کنگ بنت۔ ہما وڑا فوجی کمانڈاں ایکشن کتگ ءُ منا دزگیر کتگ، گڑا ایشی ءِ رد عمل فوجی ماڑیانی دیما کئیت۔ ہزانگی بنجاہی وزیر اسحاق ڈار ءَ گوشتگ، آئی ایم ایف ءِ نومی جائزہ ءِ واستہ درستی کار بوتگ انت۔ آئی ایم ایف ءِ گوستگیں کولبند ءِ سبب ءَ مئے دست ءُ پاد بستگ انت۔ نوں مارا بہتان جنگ نہ انت، ملک دیما برگی انت۔ جہد کنگی انت کہ مہلوک ءِ سرا گیشیں بار لڈگ مہ بیت۔ پیسریگیں ہزانگی بنجاہی وزیر مفتاح اسماعیل ءَ گوشتگ، ملک ءِ ڈیفالٹ بوگ ءِ گمان گیش بوان انت۔ ابید آئی ایم ایف ءَ پاکستان یک سہ ماہی کشت نہ کنت، بلے اکتوبر داں دسمبر ءَ دومی سہ ماہی ءَ پاکستان ءِ ابید آئی ایم ایف ءَ گزارہ کنگ باز مشکل انت۔ منصوبہ بندی ءِ وزیر احسن اقبال ءَ گوشتگ، عمران خان ءِ ہلاپ ءَ مقدمہ فوجی آمدگساں چلائینگ بنت۔ 9 مئی ءِ ویلانی منصوبہ بندی عمران خان ءَ کتگ۔ آئی ءِ بیان وتی آئی ءِ ہلاپ ءَ ثبوت انت۔